Nanu? Atin ta ba kanung metung a bisita? Ay? Ah, balu ku ne yan. Itang... Bigotsan yang taga Santo Tomas. Wa, e ya menyambut keng, ketang keng London ita. Menyambut yata ita keng London e. Wa. Ne. Menyambut yata keng loting karin e. Ating loting London? Naman. Ali ra, itang kakanta. Nanu namang loting, loting kanwari? Ay, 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 ay. Kakanta yu. Kilala ku ne yan. Kilala mu ne? Itang potang akakit ke, dudurut ku kamisun. Tang makanyan. Megloloya kanaku yan e. Sus. Loya naman. Megloloya. O, nung balu ku mu sanang minyambut ya, e di sana segutan ku ne. Banto, mekasake ku ring aroplano. Antai ka? Mekasake na kang aroplano? Kareta pa king paroba ing seken ku e. Ustu na yan, mayap pa, pakilala ta ne. Atsu na ku keni. Ay, olo mu na. Kong Mon David pu. Kumusta kayu? Mayap pa. Ay, ay, ay. Kumusta ko pu? Masaya. Aliwa pala ya ing meglolo kanaku. Aliwa ya. O, yan. I Ben David pala ita. Mario. Bigotsan ya rin keni, kasi. Ika naman. O, Diyos ku. O, indi. Piyabe-abe me rugu ing bapa ku keni. Ah, bapa ni pala. Ali, balu mu, balu mu. Abanggit me i Ben David. Ining anak ku, magaral ya pu keni king Quezon City, keti king UP. O, ka-brod, linapit kaya, "Totoo ba na tito mo si Ben David?" Sabi niyang ganun. Ining anak ku, uling e ne rugu akagisnan i Ben David. Anak ya pa ing anak ku e. Male ne rugu i Ben David. Ing tutu na niya, atin ku talagang kapatad a Ruben. Nya pin nana, "Opo, tito ko si Ben David." Ah, makanyan. Salamat ne, at inimbita yu king... Atin kung kutang. Balita ku, daigan mu ne keng kasikatan i Totoy Batu. Ay, ali naman, ali naman. Uli ning pamanyambut mu. Ali naman, i Totoy Batu, icon ya yan, folk icon ya yan, anggang Middle East, pakiramdaman de pu reng OFWs tang kabalen karin. Baski ninu, kilala re i Totoy Batu. Aku kaiku mu, balas ku mu. Totoy Balas. Wa, wa, pwede niya naman. Pwede mu na akung ausan Totoy Balas. O, sige, nung makanyan. Kakaluguran, bie mi ya pu i Totoy Balas ning jazz. Totoy, dakal a salamat. Happy birthday ne. Salamat pu. Ot dugu likwan yu ku. Mayap a bengi pu kekayu. Ay, neng pung mag-tour ku kanita, karetang kayabe tamung, kalupa tamung Filipino singers, atin mag-entertain kami kareng Filipino communities abroad, care of the Department of Tourism. Patse babati ku kareng kabalen, kakamuanan da ku reng abe ku, ri Pinky Marquez, ampo ri Isay. Kasi kanu, o, ba't e masanting a tunug ing bati mu kareng kabalen mu, ngara pu. Oto sabian kung, "Mayap a bengi pu kekongan," aku makanyan, asneng kanakung ka-emphatic, ma-embarrass la, maeskandalu la, nya pin papaliwanag ku karela. Ing bating "Mayap a bengi pu kekayu," ala yang marok a buri sabian. Deng aliwa kababastusan da, bala ra nanung buri ku sabian. Matula ku pung mekatagun keti, baluan yu, naku karagul a pasalamat kareng anak a reni, keng ArtiSta.Rita, maragul ku utang a lub karela, uling manibatan yang akilala ku la at akayabe kareng palabas, kalupa na ning palabas ngening bengi. Mikaparalan para akilala ke ining babaing patungkulan ku kening kantang a ini. Malambat ku ne pung sipat-sipatan. At balu ku malambat na na ku namang sipat-sipatan. O, neng uling mikanda yu kami, Santo Tomas ku, at iya, banda ya keta king Wawa, aran e, o, ing aus da kanyan e. Mekua ku keng lambis ning Wawa. Nya pin pabren yung haranahan taya, keng paralan a Kapampangan. Fresh pa pu keng utak ku reng itsura da reng kababaian keta king London, pero ala yang kasing timyas ini. Adyan deng libung babai king London, e la pumaris kaniti. Keng timyas na ning babaing iti. Nya pu pabren yung pagkanta ke. Manyaman ne timan e. Pero ibitin taya pang bagya. Umpisan ta ne ing tigtigan. Malagung kakung palsintan, sulu ning Kakung kabilian, kekang aslagan, ban mipalda. Kapamu, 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 tuknangan te. Kapamu, e kumpletu ini patse e ke kayabe ini, e. Nya, siguru, gulyutan taya. Pabren yu pu, kuldas na ku keni, keni ta na mipagkanta. Alang kasing nyaman ning magkanta, keng lalam da reng batuin, ampo ing kasiping taya ing malagung Bunduk Arayat. Potang kai makalele itang lumen yan, e. Ninung e ma-mesmerize keng lagu na ning tanaman na yan, e. Sige, pasibayu. Bayu ke kalinguan ing lyrics. Malagung kakung palsintan, sulu ning bie ku sintang hirang. Ing dulung kakung kabilian, kekang aslagan, ban mipal... Ninung papaswitan mu, aku? Sampagang tutung mabanglu, binang maningning yang kule mu. Keka ya ing kaladwa ku, ban di meng lubus susumpa ku. Malagung kapilas bulan, matang mapundat maglalawe. Batuin ka ngening kabeng yan, ing pusu ku aslagan ne. Ing bie ku makapanaya king kaburian mu, Reyna ning guagua. Keka ya ing kaladwa ku, ban di meng lubus susumpa ku. Matang mapundat, magpasyal kata keta, kaku miniha. Ika ing reyna na ning Pampanga, e me sa pabustan. Keka, kinang na. Diyos ko, ne, atse naman, e ka. Malunus na ka, akalinguan ke tuloy ing kanta ku, reyna ning Guagua. Matang mapunge, kaku miniha, ika ing reyna na ning buung banua, e me sa pabustan. Keka yang sagipan, malunus na ka keni ning bili na ning malsinta. Palakpakan tamu pung pasibayu ing kekatamung reyna. Balu ya, MEP sabi yan, nung yu maka-green ku, maka-green ya. Ne? Dakal pu salamat keng pamagbigay yu. Asne ka-sport, and that make it kami parati mung masaya. Parati mung ing resulta masaya. At sana pu meging masaya kayu keng ditak ming tuksuhan, ne?